Ihwo Urhobo mẹ wa do, ekpako mẹ miguẹ o, oma ovwan ghwe eje nabe ganọ? Ehe, a kpẹvwẹ Ọghẹnẹ vwọ kẹ ẹdẹ inonẹ. Ke obo wa riẹn vwẹ phiyọ, mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ ovwan, aye rẹ uwevwi, oyono Christy Ọghẹnẹnyerhovwo Happy Igho Umukoro. Nonẹna, mi guọnọ gbe ọmọ osia ọvo vwọ kẹ ihwo Urhobo mẹ. Osia na ta kpahen ogbein vẹ aye rọye e se Asaniyọ kugbe esi. Ita ye! Ye! Ẹdẹ ọvo herọ, herọ, esi herọ, herọ, ogbein herọ, herọ, aye ogbein e se Asaniyọ herọ, herọ. Ogbein na wọ mrẹ na, kọ ọgba aghwanre rode. Ogbein kọ riosa rẹ esi. Ọke na eje kọye esi vwọ bru ogbein cha, yan cha vwẹ osa rọyen. Ogbein anọke na, ọ guọnọ osa rẹ esi hwa-a. Ọke na eje kọye esi vwọ họnrọn. Ẹdẹ ọvo rhi vwo te, esi kọ yan mrẹ ogbein vwẹ igede, ko se ogbein. Ogbein, kidie me tobọ ru we dede? Osa mẹ na wo be guọnọ hwa-a. Je me vuẹ wẹ, ẹdẹ inonẹ, igho mẹ na wọ guọnọ vwọ kẹ vwẹ na-a, me de yanran, me de yare, me yan cha reyọ igho mẹ mie we. Igho mẹ na ọ ka vrẹ ẹdẹ inonẹ-ẹ. Ogbein ọ riẹn nẹ ogidi rẹ esi o te ohwo oma-a, ọ riẹn nẹ esi de rhe rhe, ogidi ke she. Ọgba aghwanre anọke na kọ yan kpo evun uwevwin, ko se aye rọye Asaniyọ. Ọ na, Asaniyọ aye mẹ! Asaniyọ rhiyo, ọshare mẹ wo se vwe? A ni e. Ke yare, biko, mi vwo iroro mẹ ọvo e be ka jẹ kugbe. Asaniyọ kọ yan bru ọshare rọye ogbein ra. Ogbein kọ vuẹ nẹ, me vwọ yan kpo uphẹphẹ na, me mrẹ esi. Esi ni nonẹna, me must hwosa rọye vwọ kẹ, ji mi vwo igho re me vwọ kẹ esi-i. Enẹ kọye me guọnọ nẹ e ruo. Me de mrẹ esi ọ cha, ke me ka gan evun mẹ vi enu, kerẹ ukuta ra vwọ nọ irhibo, wọ me ghwu irhibo phiyọ evun mẹ lọ. Aye na nẹ, e, ọshare mẹ, etiọye, okay, e nyori. O kri na, o ghwe kri nọ na-a, esi cha re. O yan cha na e, bọ esi ọ ke rhe mrẹ ogbein, ogbein mrẹ nure. Ogbein ko ghwe se aye rọye, ko ghwe sherhẹ riala, kọ ga ukpe evun rọye vi enu. Aye rọye, ke obo aye je jiroro phiyọ jovwo. Aye rọye ghwu irhibo vwiẹ evun ugava rẹ ogbein, kọ nọ irhibo. Asan o de nọ irhibo na, esi kọ yan te ti, esi kọ nọ aye na. Asaniyọ, aye ogbein! Asaniyọ kpahen kẹ-ẹ. Tivọ yẹ ọshare wẹn ra re? Ọshare wẹn rọ, ọshare wẹn uwevwi? Asaniyọ kpahen kẹ-ẹ. Ọ nọ rọ gba abẹrha, Asaniyọ kpahen kẹ-ẹ. Ivun ko rhi miovwo esi. Esi ni, me nọ wẹn sẹ ọshare wẹn evun uwevwi, wọ be kpahen ota vwọ kẹ vwẹ, Asaniyọ. Ivun miovwe na, ọ ghwa kpare ukuta na vẹ irhibo rẹ Asaniyọ nọ, ko do kufia. Obo o ghwe do ukuta kufia nu, oma rhe vwerhen ogbein. Ọghẹnẹ ko bi ruo, iroro me jẹre, o rugba. Asaniyọ ko rhi vrẹn, ko rhe jabọ vwiẹ esi ọ. Nonẹna, wọ ka must guọnọ ukuta mẹ na kẹ vwẹ, and irhibo mẹ na, wọ ka hwosa rọye kẹ vwẹ. Ogbein, ọgba aghwanre rode na, o ghwe vrẹn hrai, ko ghwe phorho oma rọye, o phorho oma rọye nu, kọ djẹ ẹwọn ri phro. Jẹ Asaniyọ vẹ esi ọ fa chere obonẹ, kọ rhe yarhe. Ọ vwọ yarhe, ogidi sheri. Ah! Die yọ vwẹ egodo rọye, esi? Die nyori? Aye kọ rhe gbe ikun na vwọ kẹ, nẹ e nọ irhibo. Asan e de nọ irhibo na, esi kọ yarhe, ọ nọ ọye asan ọshare ra re. E tobọ, ọ ghwa kẹ ọyen e kpahen vwọ kẹ esi-i. Esi ghwe vrẹn, ghwe mu ukuta e vwọ nọ irhibo vẹ irhibo rọye, ko doro kufia. Kẹ vuẹ esi nẹ esi kẹ ra guọnọ ukuta rọyen rhe. Ah! Ogbein, ọgba aghwanre na, kọ ta nẹ, esi, fikiridie me riosa wẹn, kọye wọ, ukuta rẹ aye mẹ vwọ nọ irhibo, ku wọ yen ẹwaro mu ukuta vẹ irhibo do kufia, fikidie nẹ me riosa wẹn, osa egbegbe isọ vọ? O, nonẹna, me ka hwosa wẹn na kẹ wẹ. Ẹkẹvuọvo, bọ me ke hwosa na, ukuta rẹ aye mẹ na vẹ irhibo na wo do kufia na, ka guọnọ rhe. Wọ guọnọ rhe-e, ogidi ke she. And igho wẹn na, me ka hwa-a. Ọke wọ guọnọ ukuta wẹn na rhe, ke me hwosa wẹn kẹ wẹ. Esi, o ku abọ rẹ ukuta ẹguọnọ re o. Guọnọ, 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 ọ mrẹ ukuta-a. Kọye wọ vwọ mrẹ esi rhi duvwu nonẹna, ọ je guọnọ ukuta rẹ aye ogbein ro do kufia. Ukuta ro ghwruru, kọye esi bi ko guọnọ. Ọye wọ mrẹ nọ je ri ugbunu vwọ ghwiotọ rhi duvwu nonẹna. Biko, wọ de mrẹ ukuta rẹ aye ogbein anọke, biko wọ me ra vwọ gbe dẹ wọ mrẹ ukuta rọye, rere ọ sa vwọ hwosa rọye vwọ kẹ esi. Etinẹ ọye mi di ku osia mẹ na phiyọ nonẹna. Iniọvo mẹ, ihwo mẹ, kidie uyono vọ ọye wọ mrẹ reyọ nẹ osia ri nonẹna rhe? E jẹ a vwẹ riẹn. Urhobo wa do, Urhobo e, orere ivie sa o. Mọnẹ Urhobo mẹ na o, orere ivie sa, Urhobo koko re ọgbare. Urhobo e, orere ivie sa, obo rẹ Urhobo je vwe na, asọfa je vwọ tiọye. Ẹdẹfa me rhe akpọ, otọ rẹ Urhobo me wanre. Urhobo e, orere ivie sa o, a rioma-a. Urhobo ọvuọvo, Urhobo rẹ avwanre na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọsẹ mẹ vẹ ọ rẹ oni mẹ na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọshare mẹ na ọvuọvo. Urhobo wa do. Ọ de dianẹ wọ je ru YouTube mẹ-ẹ, biko wọ me nyẹ subscribe button, rere wọ subscribe YouTube mẹ. Uyono rẹ Urhobo vẹ ine me sua vwẹ Urhobo na eje, e evun YouTube mẹ. Ọnana re me tobọ ta na, mi ji ke phio phiyọ evun ri YouTube mẹ, wọ me subscribe. Urhobo wa do, a mrẹ kẹ siẹfa o, mi vwo ẹguọnọ rẹ ovwan ghwe eje. Bye.